Ora, cumo sabes, stamos ne l tiempo de Antruido, essa grande fiesta nas nuossas tierras. I datrás habie ua tradiçon que se fazie an bésperas de l die de Antruido, que era aturriar. Mas l que era este aturriar? Bun, meia dúzia de rapazotes pegában nuns ambudes, ls ambudes pa stromedar l bino. Este ye bielho, mais bielho que las eigreijas. I este ye de la nuoba era, ye desta geraçon Coca-Cola. I antoce cun ls ambudes arriba de ls telhados, tapados cun ua manta, ampeçában a boziar, ou seia, a fazer casórios. Mas casórios mui speciales. Acumparában pessonas, pessonas de la tierra cun pinta, aqueilhes mais calambachados que habie na aldé nessa altura. Oh! Ei, camarada! Tu dirás! Bamos a treminar un casório! Anton quien bai a ser? Bai a ser, i a ser, i a retornar a ser, Marie de las Meias Rotas cun Manuol Cascarrioso. Mui bien, mui bien, bien acumparados. I que le hemos dar de dote? Ua bicicleta cun las ruodas quadradas. Nó! Uns corchetes pa l saiote! Bun dote, bun dote! Uh, camarada! Agora pon-te par'ende a fazer casórios i apuis bás a ber l que arranjas. Inda lhiebas nas oureilhas. Apuis nun digas que nun te abisei. Buono, i cumo stamos neste tiempo de fiesta de l Antruido, caso para dezir: quien ten unhas, quien ten unhas, toca guitarra. Mira este, la pelaige del, hã? Mira que pinta! Este ye l sonido que atronda. Este ye l sonido de la scuola mirandesa, aqueilha que mantén siempre la chama acesa.